اینگن مینگن تلی تلینگن، بھیج کوئی لیمڑ بیمڑ۔ سن سن سرانی، دل میرا جانی، کوئی گاہک بھیج جانی۔ وعلیکم السلام بچو، کیا حال؟ ٹھیک حال ہے بچو؟ ٹھیک ہے، بیٹھو، بیٹھو۔ ہاں جی بچو جی، کتھاں تشریف لے کے آئے ہو؟ بابا جی، آ جیہڑی مائی ہے نا، ایہدے پتر نوں نا شریکاں تویت دے دے کے پاگل کر دتا، تے ایہدا حساب کر کے دسو اوہنوں کی مسئلہ اے۔ اوہدا حساب کر دینے آں۔ بیٹھو اتھے۔ انتر منتر شو شلنتر آلو میٹ بیچو پاٹا۔ تہاڈے پتر کول دولت بہت ہے، دولت اوہدے کول کھوہنا چاہندے اوہدے شریک۔ اچھا۔ ہاں جی۔ تے مڑ کو سن تویت دھاگا دے۔ تویت تہانوں دے دیاں گے۔ ٹھیک ہو گیا۔ تے او تویت دا پتہ نہیں بھئی فیس کنی ہے میری؟ دسو بابا جی، دے دیواں گے۔ 5000 روپیہ فیس ہے۔ بابا جی، فیس بابا جی۔ اے تے تھوڑے، تاں ای میں تھوڑے منگے نا، تہاڈے رنگے امیر بندے تسی۔ اینی اینی دولتاں تہاڈیاں رلن ڈئیاں۔ انہاں لے اگے میں کوئی 20 لکھ ہی منگاں تاں وی تھوڑا تہاڈے کول۔ معافی دیا جی بابا جی، معافی دیا جی، لا لو جی۔ 5000 روپیہ دیو، تہاڈا کم میں کر دیاں گا۔ چلو ٹھیک ہے۔ ادھر ویکھو۔ اے توں بیٹھ جی، پھوکاں ماریے، تیرا پتر صحیح ہو جائے گا۔ چلو ٹھیک ہے، بنا دے۔ سن سن سرانی، دل میرے جانی، اس کے پتر کو صحیح کرانی۔ جاؤ بچہ، میری فیس مینوں دیو تے جاؤ۔ بابا جی۔ جاؤ، اللہ خیر کرے۔ تیری جیب وچ کوئی 30-40 روپیہ ہے؟ او میرے کول تاں زہر لوان جوگے 5 روپیے کوئی نہیں، تے توں مینوں پیسے پچھدا پیا۔ او لکھ لعنت تیرے اپنیاں تے، مینوں کڈھ کے دوہاں تے۔ ساڈے دوہاں تے کیوں، تیرے کلے تے لکھ لعنت تے۔ اچھا توں مینوں اے دس، آپاں ہن کنگال آں باؤ بالکل، میرا ہک مشورہ ای۔ سنا مشورہ کی ہے؟ کوئی حساب دا سناویں مشورہ۔ او ظہیر نہیں پھپھیر اپنا؟ ہاں۔ انہاں کول تاں دولت بڑی بے شمار ہے اللہ دے بندیا۔ او تاں مینوں وی پتہ ہے دولت انہاں کول بڑی ہے۔ اچھا توں مینوں اے دس، کوئی بابا ہی نہیں گئے جے؟ پیر؟ ہاں، چنگا ہووے۔ پیر تاں بڑا چنگا ہے، کرنی آلا پیر ہے۔ اچھا۔ اوہدے کول آپاں مڑ جاونا۔ اوہدے کول تویز لیاونا تے دولت کڈھنا میرا کم ہے یار، ایہہ کیہڑی گل ہے؟ چلو تے ٹھیک ہے، آپاں اگوں لگ، پیر کول چلیے۔ او پتہ تویز کیں نال لکھ کے دیندا ہے؟ پر نال لکھ کے دیندا ہے تویز۔ او کلام آپو آپ دا حساب ہوندا، جس نال دیندا اوہدا حساب ہے، او کلام ہے، آپاں نوں او چاہیدے، آپاں کم کراونا ہے۔ چل بس ٹھیک ہے، مڑ آ چلیے۔ چلو۔ لیٹ نہ کر۔ دس پیر کتھے؟ ہویا ہوئے کسا وا اتھے بیٹھا ہویا۔ آ پیر ہے۔ آ ویکھ۔ سن سن سرانی، دل میرا جانی، کوئی گاہک بھیج جانی۔ بابا جی، کی حال ہے؟ وعلیکم السلام، ٹھیک ٹھاک۔ ہاں جی بچو، کیویں آئے نو؟ بابا جی، گل لو میری غور نال سن۔ اساں ناں سنیا ہے بڑے پیر نے منے تنے۔ حاضر ہیں، حاضر بچو، حاضر۔ میں بالکل جی سوہنا کم تیرے کول کراونا چاہنا۔ فرماؤ، کم دسو مینوں، حاضر ہاں میں تاں۔ میں تویز لے جاونا، صاف ظاہر چٹی گل ہے۔ میں بندہ کرنا ای پاگل، میرا پھپھیر ہے تے اوہدے کول دولت بڑی۔ میں تھوڑا جیہا اوہدے نالوں تھلے ہاں۔ دولت؟ دولت بڑی۔ دولت بہت ہے اوہدے کول۔ تے گل ہی کوئی نہیں۔ تویز ایسا دے، او کملا ہے، پٹھا سدھا، کسے شے تے۔ تویز میں ایسا دیساں، اوہدا لیراں لیراں کرا دیساں اوہدے دماغ دیاں، ایں ہو جائے جھلا۔ اچھا، تویز دیو جی فیر سانوں کوئی۔ تے پتہ ای بھئی میں فیس کنی لینا؟ کنی فیس ہے؟ میں 3 لکھ روپیہ لینا۔ 3 لکھ؟ کوئی جائز بابا جی کرو تسی تاں۔ ساڈے واسطے۔ پھر تسی جا سکدے ہو، میں کم ہی نہیں کرنا۔ نہیں، نہیں بابا، اسی کوئی تیرا حل کرنا۔ او بابا، تیرے کو ایویں نہیں اسی آئے، ساڈا حل جلدی سوچ۔ اچھا، میری گل سنو۔ چلو۔ اچھا بابا، اسی صلاح کر لئیے آپ وچ مڑ، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے جی۔ کی صلاح کریں گا توں؟ او جیہڑے پیسے بابے نوں دیونے، اوہدا کر لئیے صلاح مشورہ۔ چلو جاؤ جی، جاؤ، کر لو صلاح۔ آ جاؤ۔ ہاں باؤ، دس کی صلاح کرنی ہے؟ صلاح تاں میں کرنی بھئی اپنے کول تاں 10 روپیے کونی، اس 3 لکھ روپیہ منگ لیا، حساب لا بھئی کیویں اوہنوں دیویے؟ میں تینوں دساں مڑ۔ دسو۔ آ میرے کول اک چیک ہے، مینوں اے لبھا۔ دکھاؤ خاں۔ اے میں تینوں وکھائنا۔ جلدی کر یار۔ اے ویکھاں۔ اے توں ساہ ہی نہیں کڈھیا، چیک لئی ونا۔ آ تیری اکھیں دے سامنے میں تے لئی ونا۔ ہے پورے 3 لکھ دا، تے ہئی پرانے زمانے دے، چلن آلا کونی، ہوئے ہن بند، تے اگاں بابے نوں گل کہانی سناونا میرا کم ہے۔ او بابا جانے تے توں جانیں، میں تینوں پیر ہکری وکھا چھڈیا۔ ٹھیک ہو گیا۔ چل آ مڑ چلیے۔ ٹرو۔ سن سن سرانی، دل میرا جانی، کوئی گاہک میرے لئی ہور بھیج جانی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہو گئی نے صلاح؟ صلاح بابا اسی کر لئی ہے۔ اچھا۔ ساڈے کول ہے چیک۔ کوئی گل نہیں، چیک ہی ہے، بھلا لیساں۔ تے ہے وی اوپن۔ اوپن؟ جتھوں مرضی پاس کرا لویں۔ ٹھیک ہو گیا۔ تے ہے پورے 3 لکھ دا۔ ایں وکھاؤ۔ تے سانوں تویز دے ہن، ساڈا وی کم ہو جاوے۔ ٹھیک ہو گیا۔ بابا، جیہڑے توں منگے نا 3 لکھ روپیہ، تیرے منہ منگے۔ ہن میں دستی تہاڈا کم کرساں۔ جلدی کر۔ جلدی، جلدی۔ ٹائم تھوڑا سی وجہ بھی ہے۔ دستی کرساں، مینوں اے مال جے بوجھے چ پا لین دیو۔ تے ہن اے بابا جی تہاڈا کم کرساں۔ جا ہے ای وی شیطان، ذرا کو دھیان نال پاویں تویت۔ اے لو جی، اوہنوں کسے گلاس دے پانی چ بھیوں کے پوا دے، پیار نال سد کے۔ انہاں دے پانی والے بھانڈے سارے ہی نہ سٹاں جا؟ سٹ دے وی یار۔ چلو، اللہ حافظ۔ رب راکھا۔ اللہ حافظ۔ چل ٹھیک ہے بابا جی۔ ہاں، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، جاؤ، جاؤ۔ انتر منتر شو شلنتر آلو ویٹ۔ اے دیا وے آؤں، اے تاں دے چیک ہی نقلی گئے مینوں۔ یا بابیا، توں انہاں نوں منن آیوں، تینوں من کے لگے گئے بابا جی۔ واہ، کوئی گل نہیں، اللہ ہور دیسی۔ مینوں لگدا ای آ بالٹی تے ایہدے چوں پانی پیندن، ہو سکدا ایہدے وچ تویت سٹاں۔ آپے کملے ہوندے ہسن سارا کجھ۔ لے وی تویت کمالاں کر دے، ایسا دے دماغ چ بائے، پاگل ہو جاوے، پاگل۔ اج تاں تھک پیا، اج تاں میرے لتاں ہی درد کردیاں پئیاں۔ چھورے، پانی تاں پیا۔ لتاں درد ہوندیاں پیاں، توں اینا ٹریا وتا کدے۔ ہاں، پانی پیا گھٹ۔ پیا دینی، کہ حوصلہ کر۔ میری تاں لتاں ہی بہت درد، کم کر کر کے تھک گئی، اتنی واہی ہے، خراب کی ہے۔ ایڈا پاؤ پانی۔ پانی، روٹی روٹی پکائی ہے کوئی نہ؟ کوئی نہیں، نہ گھرے آٹا، نہ پانی، نہ سودا، میں کیہدی پکاواں؟ چلو مڑ جاؤ، گھرے جاؤ۔ میں جاندی پئی۔ پانی تتا جیہا۔ چل اللہ وارے چلیے، واہی نوں چلنے آں اسی۔ واہی نوکر پتہ نہیں کی کردا ہویا ہوسی۔ اوئے ظہیر نوں لبھدے ہوئے دسدا ہے۔ او ویکھاں ظہیر ڈگا پیا ای۔ اوئے آہو پیا ای۔ او پیا۔ اینوں ایں کریے، ہن اے کم مطلب سوت آیا پیا ای۔ ہاں۔ اینوں پھدیے تے اینوں گھٹ کے مار دئیے۔ تاں مگر مائی ہوسی، اوہنوں سوڈے مار کے بھجا۔ ہاں، چا کے اینوں کدے سٹ آساں گے۔ بالکل ہی میں۔ مارو۔ میں ایہدیاں لتاں پھدنا تے توں اینوں گھوٹو دے۔ گھوٹو توں دینا، تیرے چ پاور زیادہ۔ ایہہ ہویا نہیں ہے۔ واسنے بعدے وی نہیں۔ نہ کیتا۔ خراب۔ رب نے تاں۔ کم وگڑے دو جنے۔ گلاں نہ اپنے سی کر۔ ایہہ میں کراں۔ میں کدروں۔ ادھروں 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 بندہ مر گیا نا۔ ڈیڈی سی کوئی میں سکھی ہے۔ ادھر اپنا تاں ادھروں ادھروں۔ آ مائیے، ظہیر کتھے ای؟ ظہیر نوں چار پنج دینہہ ہو گیا، لبھدا ہی کوئی نہیں سانوں پیا۔ تے پھر تہاڈا ایتھے کی ہے؟ باہر نکلو۔ باہر نکلو۔ اے ڈیرہ ساڈا ہے، تساں ایتھے قبضہ کیویں کرے ہویا ہے؟ ہاں۔ ہاں۔